Hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i teie hepetoma ʻāpī tā te Atua i faʻanaho, nō te mea, mai te peu ē tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou, tē mātaʻitaʻi mai ra ʻoutou, ʻua tiʻa i te Atua ʻia nehenehe tātou ʻia fārerei, nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa, mai roto atu i te pū o te Reo o te Tiʻaturiraʻa. ʻOia mau, nō te mea pauroa hoʻi te hepetoma, tā tātou faʻanahoraʻa mai te hora 10, tae roa atu i te hora 11, tē vai ra te hōʻē tumu parau e tuatāpapa tātou i niʻa i te tumu parau tumu o te hepetoma, e te mahana tātaʻitahi, tē vai ra tōna tumu parau, ʻia nehenehe te parau a te Atua ʻia tauturu ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, nō te mea ʻua ʻite au ē, tē vai ra te mau feiā, tei roto paha i tō ʻoutou mau fauraʻo, tei roto paha i tō ʻoutou ʻutuāfare, tei roto paha i te mau fare utuuturaʻa maʻi, e te mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo mai ra i roto i te fare tāpeʻaraʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha. Tō te mau motu, ʻia ora na. ʻIa maitaʻi roa tātou i teie mahana, e te ʻoutou e faʻaroʻo nei, e i te faʻaroʻo mai, e i te mātaʻitaʻi mai. ʻIa ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻi-atoʻa-raʻa i tō tātou ʻorometua, nō raro roa mai, nō raro mai i Raromataʻi, nō te fenua Porapora mai. ʻIa ora na i te ʻorometua Herehia, e aha tō ʻoe huru i teie poʻipoʻi? E, ʻia ora na taeaʻe Philip, maitaʻi roa, haʻamāuruuru i te Atua, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, ʻia ora na atoʻa taeaʻe Sam, Mauna, e hau atu ā tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tā tātou e pinepine noa nei i te fārerei, pēnei aʻe tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou, ʻaore rā tē ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai i te mau haʻapurororaʻa atoʻa, i te mau mahana atoʻa, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, e tē tiʻaturi nei au ē, arataʻihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi i roto i tā tātou tumu parau nō te hepetoma. Māuruuru tō ʻorometua Herehia, e ʻia ora na taeaʻe Sam, faʻahou tāua i te fārereiraʻa. ʻOia mau taeaʻe Philip, ʻo te Atua, mea, tāna teie ʻia tāvinihia, ʻia pūpūhia tāna parau. ʻIa ora na taeaʻe Philip, ʻia ora na tō ʻorometua Herehia, i Porapora mai, i roto atu tō tātou ʻāmuiraʻa, i roto i te tuhaʻa, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo ra i te mau mātini haʻapurororaʻa. ʻIa ora na tō ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu, mau hoa here e faʻaroʻo tāmau mai nei, e ʻāpeʻe tāmau mai nei, ʻoutou i Pōrīnetia nei, e tē ʻite ra mātou, tē vai atoʻa ra te pae o ʻoutou, nā niʻa i te tahua natirara, e ʻāpeʻe atoʻa mai ra, mai te mau fenua tā ʻoutou e pārahi ra, te hau metua nei, tō ʻAuterāria, tē faʻaroʻo atoʻa mai nei. E vai atu te tumu fenua. Nō reira, nō tātou pāʻatoʻa e fārerei i roto i teie hora nei, nā te Atua tātou e tauturu mai i te parau mau nāna. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, ʻoia mau, te mau vāhi atoʻa tē faʻaroʻohia mai ra. ʻIa haʻamāuruuruhia te Atua nō te rāveʻa, ʻia nehenehe ʻia taeahia te mau vāhi e nehenehe e taeahia i te parau a te Atua. Teie nei, te fārerei ia tātou i roto i tā tātou tumu parau. Nā mua rā, ʻua ʻite tātou ē, teie parau tā tātou e paraparau nei, e ʻere nā te taʻata, nā te Atua, e tuʻu ia tātou i te faʻanahoraʻa i roto i te rima, e arataʻihia e te Vārua o te Atua, e tāparu ia tātou i te ʻorometua Herehia, nāna e ʻāmui ia tātou i roto i te pure. Māuruuru i te ʻorometua. Māuruuru, tē pure ra ia tātou. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora, ʻoe Iehova, tē hinaʻaro nei mātou, ʻi tō toru, e mātou ʻāmui atoʻa e faʻatata atu iā ʻoe, ʻo ʻoe te tahi Atua, ʻo ʻoe ā e vai nei, e vai ai ā muri noa atu. ʻO ʻoe te Atua aroha, ʻo ʻoe te Atua parautiʻa, ʻo ʻoe te Atua mau, ʻo ʻoe atoʻa te Atua o tē arataʻi iā mātou i te roaraʻa o teie hora, ʻo ʻoe atoʻa tō mātou ʻorometua i te roaraʻa o teie hora. Nā ʻoe e paraparau iā mātou nā roto i te mau ʻīrava, nā roto i te mau manaʻo. Nā ʻoe atoʻa e faʻaurua mai iā mātou, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ʻoe e faʻaʻite iā mātou tō ʻoe hinaʻaro nō mātou te taʻata nei i teie mahana. Arataʻi ʻoe i teie paraparauraʻa. Nō te mea nō ʻoe te hanahana, nō ʻoe mātou e putuputu ai. E teie tā mātou mau hinaʻaro, tā mātou pure, i roto i te iʻoa o Ietu, e pure atu ia mātou i teie pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Terā, faʻahaʻamanaʻo atu nei au i tā tātou nūmera, mai te peu e manaʻo atoʻa ʻoutou, e piʻi mai i tō tātou taeaʻe Mauna e aroha atu nei iā tātou pāʻatoʻa. 40 45 59 60, tā tātou nūmera, nehenehe ʻoutou e piʻi noa mai. Tē rite ra tātou i tā tātou tumu parau, e te taeaʻe Sam, teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua tuatāpapa mai tātou i te tumu parau nō te here o te Atua i te parautiʻa. Mea here te Atua i te parautiʻa. E aha te tahi pūʻohuraʻa tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, e faʻaō atu ai i roto i te tahi tumu parau ʻāpī nō teie hepetoma? ʻOia mau, māuruuru taeaʻe Philip, e tē ʻite ra tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei te parau nō te huru o te Atua. Huru here ia e te parautiʻa. E tē tāpeʻa atoʻa ra tātou terā manaʻo, te aroha o te Atua, e ʻaita ʻōna e haere ʻo ia e hōʻē. E haere atoʻa ra, e ʻāpitihia te parau-tiʻa. Nō reira, ʻaita te here e ʻitehia, mai te peu ʻaita te parau-tiʻa, ʻaita e arataʻiraʻa, ʻaita e faʻanahoraʻa. ʻAita atoʻa hoʻi parau-tiʻa nehenehe tātou parau e, e parau-tiʻa terā, mai te peu ʻaita te aroha e ʻāpiti mai. Nō reira, te haʻapāpū atoʻa ra te haʻapiʻiraʻa i te mau mea nei, te here e te aroha o te Atua, mea haere ʻāpipiti noa te reira. Te mea hē tātou tāpeʻa noa, ā, e aroha te Atua, e aroha here, ʻaita nei te parau-tiʻa, ʻaita nei tātou e peʻe i te parau-tiʻa, te haʻapaʻo ra ia tātou tō tātou hinaʻaro, e te paʻi ā, e ʻere te reira faʻanahoraʻa a te Atua, mea haere ʻāpipiti rā. E haʻapāpūraʻa mai te reira, nō niʻa i te parau, te maitaʻi, te parau o te Atua, te mau taime atoʻa, e ʻua faʻataehia nō te mau taʻata atoʻa e ʻati aʻe teie nei paraneta, tae roa mai i teie mahana. E te ʻohipa ïa tā tātou e ʻite i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, mai te tahito mai ā, e tae mai i te anotau ia Ietu, e nō tātou atoʻa teie mahana nei. Te aroha o te Atua, tei roto ïa terā faito maitaʻi roa, e roto atoʻa ra i te parau-tiʻa, ʻia ʻore ʻia faʻataʻehia. E te tahi tuhaʻa, te faʻaʻite atoʻa ra tātou e haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou, te huru o te Atua, terā caractère o te Atua, e i tōna taui noa. E te parau ra mai, ʻoia, hōʻē huru te Atua inanahi ra, e teie mahana, e a muri noa atu. I roto i terā faito maitaʻi, e ʻia haʻapaʻohia tāna parau-tiʻa. ʻAita paʻi te Atua e taui noa. ʻĀreʻa rā, te hōʻē tuhaʻa atoʻa te hepetoma maʻiri nei, te parau atoʻa ra paʻi e, e tātarahapa atoʻa te Atua. E te uiui ra i tō tātou manaʻo. E, ʻia tātarahapa atoʻa te Atua. Tā tātou i teie nei, tō tātou oraraʻa te taʻata nei, ʻia parau ra hia, nō te mea, e au ïa ʻia tātarahapa te hōʻē ʻohipa, nehenehe te fifi, te ʻino tā i rave, e au ïa ʻia tātarahapa, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa i terā fifi i tupu ā, te huru paʻi o te taʻata ʻia tātarahapa nei. Te faʻaʻite atoʻa ra i te Pīpīria, i tō Teuteronome pene 32, ʻīrava 4 e ana atu, e tātarahapa atoʻa paʻi te Atua. I roto paʻi i tō tātou fifi ra, nō te aha paʻi te Atua e tātarahapa ai? Te reira, te taime te Atua e tātarahapa, e rave noa mai te hiʻoraʻa, nō terā parabole, nō te tamaiti haere i te fenua roa. Te taime e hiʻo ra, mea rahi tō te hiʻoraʻa, ʻia rave mai rā tātou te parabole, nō terā tamaiti haere i te fenua roa, ʻua rave ʻōna, ʻua ani ʻōna i tōna metua tāne, hōroʻa mai tāʻu tuhaʻa i teie nei. E haʻamāuruuru, tē taureʻareʻa nei au, tē itoito nei au, hinaʻaro tāʻu tuhaʻa, e rave ʻōna haʻapaʻo tōna hinaʻaro. Niʻa i tōna hinaʻaro. E teie metua, tā tātou e faʻahoʻi, te Atua metua ïa, ʻua hōroʻa mai, ʻua fāriʻi i te reira aniraʻa tāna. Haere atu ra teie tamaiti, tōna haereraʻa e taime, te roaraʻa e te taime, te faufaʻahia ra, te moni ra ʻōna, nehenehe ʻōna e faʻaʻohipa teie faufaʻa, te maitaʻi ra tōna oraraʻa. ʻĀreʻa rā, te faufaʻa i tōna vai noa, tae ra te hōʻē taime, te ʻere ra ʻōna te faufaʻa. E te ʻere ra, ʻaita e ʻere noa te faufaʻa, ʻere atoʻa te hōʻē oraraʻa huru ʻoaʻoa, e hōʻē huru oraraʻa maitaʻi. Teie nei, ʻia ʻite ra ʻōna tōna fifi, e te topa ra i te faito hohonu roa ʻino, ʻaita, haʻamanaʻo ra ʻoe ʻia tātarahapa ʻōna. E aha tāna e tātarahapa? Te fifi tāna e fārerei ra i terā taime, e te fifi tāna i faʻatae nei i tōna metua tāne, ia pāpā. Terā ïa, te parau ra i te parabole, tiʻa aʻera ʻoia i niʻa, haʻamanaʻo aʻera ʻōna te vāhi tāna e pārahi ra, maitaʻi paʻi hoʻi ia pāpā mā, hoʻi mai ra. Te reira, i te reira taime, e hiʻo mai ïa tātou te parau nō te Atua metua, terā paʻi metua tāne. E aha ʻōna? ʻAiʻo, ʻua rave ʻoe i tō, ʻua haʻapaʻo ʻoe i tō hinaʻaro, haere atu. ʻAita rā, ʻaita te metua i roto i terā parabole ra i nā reira, ʻua tātarahapa ʻōna, ʻua fāriʻi ʻōna te tātarahapa o tāna tamaiti. ʻAita paʻi ʻōna e faʻatae faʻautuʻaraʻa. ʻUa faʻatae ra ʻōna te aroha, te hōʻē rāveʻa faʻahou, ʻia nehenehe ʻoe e taʻata ra, te tamaiti haere i te fenua roa, ʻia hoʻi mai. Te reira te vāhi tāʻu e tāpeʻa mai i roto i te parau nō te tātarahapa o te Atua. Roto i tō tātou oraraʻa, ʻimi tātou i tā tātou faʻanahoraʻa mai. Taime maitaʻi ai, e moʻehia te Atua. Mea, te Atua rā tōna aroha, e tāna parau-tiʻa, ïa tā tātou parau ra, mea vai tāmau noa. Te taime rā ʻoe e tātarahapa e hoʻi mai ai ʻoe, ʻaita e nehenehe te Atua e taui. E fāriʻi ʻōna ia ʻoe i tō hoʻiraʻa mai. Te piti o te hiʻoraʻa tā tātou e rave mai, i te mau hepetoma maʻiri nei, te parau ïa nō Nineve. Nō Nineve. Parau te Atua ia Iona, haʻapoto noa tō tātou manaʻo. Faʻatae te parau ia tō Nineve, 40 mahana, haʻamouhia ʻoe. Nō te fifi, nō te ʻino, ʻaita tātou e tuatāpapa i te reira. ʻIa haere rā ʻo Iona, ʻua ʻite ʻōna te huru o te Atua, e tātarahapa te Atua, e tātarahapa atoʻa te Atua. E te ʻohipa mau ïa e tupu. Nō reira, ʻia hoʻi parau, taime ʻo Nineve, tōna ʻino, te teimaha atu ʻohipa ʻino tāna e rave ra, faʻautuʻa te Atua. Te taime rā ʻo Nineve e tātarahapa ai, e te faʻaʻite ra paʻi te Pīpīria e tātarahapa ra ʻo Nineve, mai niʻa mai ïa te ariʻi, te upoʻo faʻatereraʻa i te fenua, e tae roa i te tamariʻi, e faʻaō-atoʻa-hia te mau parau ʻānimara roto i te tātarahaparaʻa i tā rātou. Mai te mea ra, ʻua rave rātou te haʻapaeraʻa māʻa. ʻAita tō paʻi parau ʻānimara e faʻainuhia te pape, ʻaita tō e faʻatāmāʻahia. Te faito ïa tō rātou tātarahapa. I te reira vāhi, te parau ra te Pīpīria e, ʻua tātarahapa te Atua. Terā utuʻa tāna hinaʻaro ra e faʻatae, ʻua fāriʻi te Atua, e taui ïa tāna faʻanahoraʻa. Paʻi te parau mau ra, mai te peu e pārahi noa tātou i roto i terā ʻino, e ʻaita tātou e faʻaʻī tō tātou ʻāʻau, e tātarahapa te ʻino tā tātou i rave, e vai noa atoʻa ïa terā ʻino. E te reira te uiraʻa, e Philip, e ui ra, nā vai te ʻino e faʻatupu? Nā te Atua, nō te mea e tāhoʻo, e tāʻiri te Atua? Nā tātou noa, nā te taʻata noa e māʻiti te vairaʻa tāna hinaʻaro ra e vai. Mai te peu e faʻaea noa i rāpae mai i te Atua, e te Atua e rave ʻohipa noa. Mai te peu ra e roto i te ʻino, i terā tau, e teimaha ra, e tiʻa ʻoe, e hoʻi mai ʻoe i te Atua ra, mai terā tamaiti i te fenua ra, e hoʻi mai ʻōna i te Atua ra, e fāriʻi te Atua, e taui paʻi, e tātarahapa te Atua te utuʻa tāna e faʻatae ra. Nō reira, e roto i terā parabole nō te tamaiti haere i te fenua roa, te parau ra paʻi i rave ai. Te ātea ē, te taime ra te metua tāne ʻite atu ai tāna tamaiti i te hoʻiraʻa mai, te metua tāne tē horo atu e tāhopu i niʻa i tāna tamaiti, faʻaʻahu te ʻahu ʻāpī, e ʻahu maitaʻi e haere atu. Te parau ia tāʻu e hinaʻaro e tāpeʻa mai nō tātou, e te aroha o te Atua, mea here te Atua, e te aroha, e te maitaʻi, e parau tiʻa atoʻa ra, mea haere ʻāpipiti noa. ʻEita paʻi e nehenehe e faʻataʻa ē. ʻIa faʻataʻa ē anaʻe ra, ʻaita e ʻohipa e tupu. Mea tātou, mai tō tātou here, mai te peu e parau nei tātou, ʻaita mea aroha roa. Te mea te aroha o te taʻata, te here o te taʻata, taʻata taʻi mātau, taʻata taʻu mea mai te ia. ʻAreʻa te tahi pae ra ʻaita ia. Te Atua, nō te taʻatoʻaraʻa, tātou pāʻatoʻa. Teie poʻipoʻi nei, tē faʻaroʻo mai te Atua ia tātou, e hinaʻaro atoʻa te Atua e faʻatae mai i tōna here, nō reira, e au atoʻa ia ia tāua, taeaʻe Philip, e te ʻorometua herehia, ʻia faʻaʻite atoʻa, ʻia ʻite atoʻa tō tātou mau taʻata tupu te here o te Atua. Te vāhi te reira tātou te topa ra. E tiʻa anaʻe ia, hoʻi mai tātou i te Atua ra, e fāriʻi te Atua tā tātou tātarahapa, e taui atoʻa ia te Atua tāna faʻaotiraʻa roto i te oraraʻa. ʻIa hoʻi mai rā tātou i te Atua ra. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam, ʻoia mau. Tō metua herehia, te tahi ānei manaʻo, nō te pūai mai nei te manaʻo hōroʻahia atu e te taeaʻe Sam. Haere atu ai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō te ʻāmui atu te mau manaʻo. Teie paʻi ʻīrava tāmau tā tātou i taiʻo iho nei te hepetoma i maʻiri aʻenei, roto i te Ieremia, te pene 9, tē nā ʻō ra, ʻo tei hinaʻaro e faʻaʻoaʻoa iāna, faʻaʻoaʻoa paʻi i te, ʻo vai mau rā te Atua. Nō te aha paʻi ia te ʻīrava e hōroʻa mai ai ia tātou i te hepetoma i maʻiri aʻenei? Nō te mea hoʻi, ʻaita paha tātou mātau maitaʻi ra i te Atua. ʻAita paha tātou ʻite mau ra ʻo vai mau ā te Atua, tōna huru, mai tā te taeaʻe Sam faʻaʻite ra. ʻAita tātou e nehenehe e faʻataʻa ē te parautiʻa e te here o te Atua. E haere ʻāpitipiti noa teie nau mea e piti. Hau atu ā, te huru mau ā terā o te Atua. ʻE mai te peu ē, ʻaita tātou e mātau maitaʻi i te Atua tā tātou e haʻamori nei, e ō mai paʻi i roto i tō tātou mau feruriraʻa taʻata te tahi mau uiraʻa nei, ʻia, e Atua, tō tātou Atua, e Atua mai te reira haʻavī, haʻavī. Tē haʻapāpū maitaʻi ra te mau ʻīrava atoʻa tā tātou i taiʻo iho nei i te roaraʻa o te hepetoma i maʻiri aʻenei, tē haʻapāpū maitaʻi ra ē, ʻaita, e Atua here tō tātou Atua, e Atua parautiʻa tō tātou Atua, e Atua maitaʻi, e Atua atoʻa ʻo tei nehenehe roa i te fāriʻi noa atu i te mau taʻata atoʻa ʻo tei tātarahapa, ʻo tei fāʻi i tāna hara, te hoʻiraʻa mai i te Atua. Terā paʻi te huru o tō tātou Atua. E tē haʻamāuruuru nei au i te Atua, nō te mea tē pūai atoʻa ra tā tātou paʻi tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o te hepetoma. Nō te mea mea rahi atoʻa te mau uiui, te mau uiraʻa e uiuihia ra e te taʻata. E paʻi, nō te aha paʻi ia te ʻino, mai te peu e Atua maitaʻi? Mai te reira e parau ē, tē haʻamāuruuru nei au i te Atua, nō te mea e parau ē, e pūai ra, nō te ʻohipa tā tātou i ʻite iho nei, tā tātou i māramarama, e pēnei ē, ʻua mātau hoʻi paʻi tātou i te Atua i teie nei, e Atua aroha, e Atua parautiʻa, e Atua here, tātou pāʻatoʻa. Tātou pāʻatoʻa, nō te mea, mai te peu ʻaita te Atua i here ia tātou, i aroha ia tātou, ʻaita ia te tamaiti a te Atua i pou mai nō te pohe i niʻa i te rāʻau tārava nō tātou pāʻatoʻa. E tē haʻamāuruuru nei au i te Atua nō teie mau haʻapāpūraʻa, ʻaore mau haʻamanaʻoraʻa faʻahou ia tātou, tātou tei tuatāpapa ra i te parau nā te Atua. Tā tātou ia e pūai nei i te hepetoma, nā roto i teie mau parau, te parau nō te ʻino, ā? Te iri te mau manaʻo nō te pūahuraʻa. Māuruuru maitaʻi tō metua, e faʻaea noa i niʻa iā ʻoe, nō te mea ʻua tano maitaʻi terā manaʻo pūahu tā ʻoe i haru mai, e tēnā ʻoia paʻi tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, te fifi o te ʻino. E tē hōroʻahia mai ra te tahi ʻīrava tumu nō te arataʻi ia tātou i te roaraʻa o te hepetoma, tei roto i te ʻApotarupo i te pene 21, ʻīrava 4. E nā te Atua e horoi i tō roimata atoʻa. E ʻore roa e te pohe, e te ʻoto, e te mihi, e te māuiui, e ʻore atoʻa ia. Nō te mea ʻua mou te mau mea tahito atoʻa ra. Terā te ʻite ra ia tātou ē, ʻia tae i te hōʻē mahana, e mou te mau ʻino atoʻa. E aha te tahi manaʻo nō te vauvau ā i teie ʻīrava e hōroʻahia mai nei ia tātou, e ʻīrava tumu nā tātou i teie hepetoma? Māuruuru maitaʻi tō metua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip. E parau paʻi ia tātou, ʻia taiʻo anaʻe tātou teie ʻīrava, tē ʻoaʻoa nei tātou. Tē ʻoaʻoa nei tātou nō te mea tae atu hōʻē mahana, e mou pauroa te mau mea, e mou te ʻino. E tae atu hōʻē mahana, ʻaita e pape roa, e te roimata ʻahu te tahi mea i tō tātou mau mata. Tae atu hōʻē mahana, e mau te mau mea. E parau ʻoaʻoa nō tātou, ʻo tei tiʻaturi ra i te Atua, e parau ʻoaʻoa nō te mau feiā atoʻa e ora nei i te paraneta, i te fenua nei, nō te mea, te taime e fāriʻi ai tātou ia Ietu, tē tīaʻi atoʻa ra tātou terā mahana ē, e mau te mau mea atoʻa. Nō te mea teie ā tā tātou e ora nei, e tē māuruuru aʻe nei, ʻua maʻiri atu te tahi mau taeaʻe, mau tuahine i roto i te ʻĒtārētia, i roto i te pohe, tē taʻa ra ia tātou, tē vai noa ra ia terā mau mea, e, ʻia topa tātou i roto i te mau fifi, e uiui hoʻi tātou i te mau uiraʻa. ʻĀfea te mau mea e hope ai? ʻUa fiu roa atoʻa vau i te ʻoto ānei, ʻaore rā te māuiui, te maʻi, ʻua tāhiti roa. Pēneiaʻe te uiui atoʻa ra paha tā tātou mau taeaʻe, mau tuahine e paʻi. Terā paʻi te rahiraʻa mau fifi e tupu nei. ʻĀfea paʻi te mau ʻohipa e hope e mau ai. Te haʻapāpū maitaʻi ra tā tātou ʻīrava arataʻi ra tātou i te roto o te hepetoma. Tae atu hōʻē mahana. E taua mahana ra mai te peu tuatāpapa maitaʻi tātou ʻApotarupo pene 21, e taua mahana ra, te mahana ʻia hoʻi mai ai tō tātou Fatu Ietu Metia. Tae atu hōʻē mahana, e mau te mau mea. Parau paʻi tātou e parau ʻāpī ʻoaʻoa nō tātou, nō te mea, tē ora nei tātou i roto i te tahi tino pohe, tē ora nei tātou, tō tātou tino e tino tāhuti, e tae atu hōʻē mahana, e tauihia te mau mea atoʻa. E parau ʻoaʻoa, parau ʻāpī ʻoaʻoa nō te mea, ʻia tuʻu tātou tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, e tāpae tātou i te fā, te fā tā tātou i tīaʻi ra, ʻoia hoʻi, te fārereiraʻa i tō tātou Fatu Ietu Metia ʻo tē vave roa e te hoʻi mai. E nō te ʻiritiraʻa i tā tātou paraparau, nīʻa iho te parau nō te fifi, mea rahi hoʻi te mau uiraʻa pēneiaʻe tātou atoʻa i ʻō nei Pōrīnetia nei, tātou tē ʻāpeʻe maitaʻi nei tā tātou mau faʻanahoraʻa, pēneiaʻe e uiui hoʻi tātou i te mau uiraʻa. E paʻi, e Atua aroha, tē vai ra hoʻi te fifi. E Atua parautiʻa, e tē vai atoʻa ra i te parautiʻa a te taʻata. Tē taʻa ra ia tātou, mea rahi te mau uiuiraʻa, teie nei, te mau uiuiraʻa e parau paʻi ia tātou e nehenehe atoʻa e tano, nehenehe atoʻa ra i te tano nō te mea. Parau vau ē nā Tātani te mau uiraʻa e tuʻu, e ueue noa mai ra i roto i tō tātou mau feruriraʻa. ʻIa ʻore paʻi tātou haere e tuʻu tonu tō tātou mau mata i roto i te parau nā te Atua. Nā te parau nā te Atua ra hōroʻa mai tātou te mau parau ʻāpī ʻoaʻoa, mai teie ʻīrava tā ʻoe i taiʻo nei. Te ʻite te mau manaʻo, taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi tō metua Anselme, tō metua Herehia, pardon. Terā, te taeaʻe Anselme, ʻua ʻiritihia te parau nō te tumu parau nō te hepetoma. E, ʻua tano mai tō metua i te faʻahaʻamanaʻoraʻa, nō te aha paʻi te ʻino. Nō te aha paʻi te Atua i fāriʻi i te ʻino, ʻua ui noa anaʻe tātou i te ʻōmuaraʻa mai o te tuatāpapa. Nō te mea, ʻua ʻite tātou ē te Atua, ʻaita te aroha o te Atua e nehenehe e faito. ʻAita e ʻōtia te aroha o te Atua. ʻIa tae mai tātou i te anotau o Ietu, tē nā ʻō ra te ʻevanelia ē, ʻua pohe Ietu nō tā tātou mau hara. E aha paʻi ia te ʻino tāmau noa atoʻa i teie mahana, ʻua pohe hoʻi Ietu, terā te mau uiraʻa, e aha te roaraʻa o te parau o te ʻino, tē vai ra ānei i te hōʻē mahana e faʻaea te parau o te ʻino. Terā ia manaʻo mātāmua e vauvauhia atu i tō metua. E terā te uiraʻa ia te taeaʻe Anselme. E tāmau noa ānei te ʻino i te pārahi, i te ʻāpeʻe noa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Tō tātou oraraʻa. ʻOia nei, ʻoia mau e Philip, e te uiui nei tō teie nei ao. E hau atu rā te mau Teretitiano. E te hiʻo ra tāʻu e rave nei. ʻIa tupu nei paʻi te mau fifi rahi. Pō ʻati rahi. E tsunami ānei, te uiraʻa a te taʻata. E, mai te peu, mai te uiraʻa a te Atua, e aha paʻi terā, e tae mai terā mau uiraʻa. E tae roa mai i teie mahana nei. E, i te tō mai tātou, te faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra te haʻapiʻiraʻa tā tātou, te parau nā te Atua, te tahi terā uiuiraʻa rahi roa, fifi rahi roa, i roto atoʻa i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Te tahi te mea tē manaʻo nei tātou, e iho nei i roto i te ʻĒtārētia, e tahua te revete, ʻia tāpoʻi te revete te mau mea atoʻa, e mea nahonaho mau mea atoʻa. I roto i te ʻĒtārētia, e fārerei atoʻa hia ra te fifi, ʻaita paʻi ia mea tō, te fifi, ʻaita paʻi nehenehe e parau, ʻaita e fifi. E te reira, ʻua tāmau mai e tau, e tau. E mea tā e faʻahiti ra tō Ietu haere rā mai, ʻua pohe roa Ietu nō tātou, e te parau ra parau nā te Atua, nō te hara o tō teie nei ao, i fāriʻi e Ietu terā pohe. E ʻua tae roa te hōroʻa iāna e te tātauro. E faʻahaʻamanaʻo ra tāʻu haʻapiʻiraʻa e hiʻo mai ra. Mai te peu paʻi, ʻua tae roa te Tamaiti a te Atua. E te Atua, e Atua hoʻi ʻoia. E ʻere e taʻata, e ʻere te hōʻē taʻata noa. Tamaiti a te Atua, e Atua atoʻa hoʻi ʻoia. ʻUa tae roa paʻi nei te faito e pohe nei i te tātauro. E te parau ra, nō tā tātou hara. Tāʻu uiraʻa, tē hiroʻa ra ānei tātou te teimaha o te ʻino e faʻatupuhia ra i roto i te oraraʻa o te taʻata nei. Mai te peu ē, ʻaita tātou e hiroʻa rahi, ʻaita paha tātou e tāmata e faito tuatāpapa i te ʻohipa tā Ietu i roto i te tātauro. Haere roa hoʻi te taʻata i tōna haereʻa, e haʻapaʻo noa mai i tāna hinaʻaro, ʻāreʻa rā, nā te parau nā te Atua e faʻaʻite mai ia tātou, te mea ʻino terā, e terā te mea maitaʻi. E nō reira, i roto te mau hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻua pinepine tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati te haʻapāpū ia tātou i niʻa i te parau nō te here, te aroha o te Atua, e tāna parautiʻa. E ʻeiaha rā mai tā te faʻaroʻohia i roto i teie nei ao, ʻaita e aroha te Atua, e tē raro aʻe tātou i te aroha, ʻaita tātou faʻahou i raro aʻe i te ture. Nō te mea paʻi, i raro aʻe tātou i te aroha, e ui vau ē, nō te aha paʻi ia te mau ʻino e rave noa ai? Mai te peu tē vai ra te fifi, nō te mea ʻaita te parautiʻa a te Atua e haʻapaʻohia ra. Mai te peu paʻi parau tātou, i niʻa paʻi terā manaʻo tā te taʻata e parau ra ē, ʻaita faʻahou tātou i raro aʻe i te ture, tē raro aʻe tātou i te aroha. Te aroha. ʻAita paʻi e aroha ana ra, e aroha ia te taʻata te tahi, te tahi. Mai te peu rā ē tē vai nei te ʻino, tē tupu nei ā te feʻiʻiraʻa i te taʻata. Te tumu, ʻaita te parautiʻa a te Atua i hōroʻa mai i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, e peʻehia ra, e auraʻrohia ra. E nō reira ia tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, i mau tuatāpaparaʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai, te aroha o te Atua, te here o te Atua, e ʻāpitihia ʻōna te parautiʻa. ʻAita te aroha nehenehe e haere noa, ʻaita e parautiʻa. Tāʻu paʻi ia hiʻoraʻa. ʻAhani e aroha noa, maitaʻi noa ia, e aroha ia te, tātou i tōna hinaʻaro. ʻĀreʻa rā, tē rave nei te taʻata i niʻa i tōna hinaʻaro, ʻeiaha rā i te faʻaauraʻa te ture a te Atua i hōroʻa mai, i niʻa i te parautiʻa tā te Atua i hōroʻa mai, e maitaʻi ʻōna. E nō reira, tē faʻahiti ra e parau, ʻo Ietu, mai te hara mai, nō te ʻino, nō te hara, pohe ia Ietu i te tātauro. Terā hiʻoraʻa tāʻu e rave ra, tē hiroʻa ra ānei tātou te teimaharaʻa o te ʻino tā te hara e faʻatupu ra? Te tiʻaraʻa mau, tāua te au ia pohe. Tāua, e parau, nōʻu iho, ʻo au teie e hara noa nei, te mau taime atoʻa, e tiʻa roa ia ʻu ia pohe. ʻĀreʻa rā ʻua fāriʻi Ietu, te Tamaiti a te Atua, te Atua iho, e pohe, i niʻa i tōʻu tiʻaraʻa. Nā tātou ia feruri, e au paʻi te mau hiʻoraʻa, te mau uiuiraʻa, mai tā tātou e ʻite ra, tē uiui ra ʻo Iopa, tē uiui atoʻa ra ʻo Ieremia, e te mau pāpaʻi Taramo, tē hōroʻa paʻi te mau uiraʻa. E ʻia tae mai paʻi te ʻino, ʻia tae mai te maʻi. Tei hea paʻi ia te Atua, ʻaita ʻōna e aroha mai ra. ʻAita rā, tē tupu noa nei, tē vai noa nei te mau fifi, te mau ʻino atoʻa, nō te mea ʻaita te parautiʻa a te Atua e ʻāpeʻehia ra, e auraʻrohia ra, e haʻapaʻohia ra, i roto i te oraraʻa i te fenua nei. E hiʻo mai paha tātou te reira mau ʻīrava ʻā muri aʻe, ʻorometua paha tē hōroʻa mai, tae i roto i ʻApotarupo. Pene 6 ʻīrava 10. E, tē roto e mea ʻā muri aʻe paha, ʻorometua e hōroʻa mai, ʻApotarupo, e te pene 6 e te ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra, e ʻua piʻi hua atu ra tō rātou reo, e ʻua nā ʻō atu: Mai te aha te huru o te maoro, e te Fatu moʻa ē, te parau mau, e te Fatu moʻa, e te parau mau, e haʻavā ai ʻoe i te tahoʻo mai ai ʻoe i tō mātou toto i te feiā e pārahi i te ao nei. Tārahu ia, tārahu. Tae roa mai i teie mahana i tō tātou nei, tē vai nei te mau, te feiā parautiʻa, te mau parau nā te Atua, tē roto atoʻa rātou te faʻaruru ai teie mau maʻi, te mau. E hau atu hoʻi rā roto i te ʻīrava nei, te parau paʻi nō te mau, e rave noa mau te parau nō te reformatio. Te mau taʻata teie tē hiroʻa ē tē vai ra te hahi ʻēraʻa, te arataʻiraʻa a te ʻĒtārētia i terā taime, te hahi ʻēraʻa i te parau tā te Atua e hōroʻa mai. ʻUa tiʻa mai rātou nō te faʻaʻiteraʻa i te parau a te Atua, e te aroha o te Atua, ʻua hāmani ʻino hia. E tē ui ra i roto i te mea, te uiuiraʻa āfea. Tātou atoʻa i teie mahana nei, tē ui atoʻa ra tātou, e aha paʻi te maororaʻa. E tāua, e Philip, e aha paʻi te maororaʻa, e fārerei mai teie, e hinaʻaro e tātou terā oraraʻa, ʻaita e pohe faʻahou, ʻaita e mihi, ʻaita e roimata faʻahou. E aha te maororaʻa. Nō te mea ia, tē vai nei te parautiʻa a te Atua, ʻaita rā e haʻapaʻohia ra. ʻUa tātaʻahihia, ʻua haʻapaʻo te taʻata i tāna hinaʻaro. E tē ʻite ra tātou, ʻaita ʻōna e haere mai ra i te marūraʻa. E haere atu ra ʻōna i te ʻuʻana roa ra. E ʻua faʻaara atoʻa mai te Atua i te reira. Nō reira tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, faʻaara faʻahou mai ia tātou i teie mahana nei, te parau nō te ʻino. E nei parau, e rave māmā noa. E tā Philip, pēnei aʻe paha teie, ʻaita e faʻaroʻo haere, parau rahi atoʻa i roto i te taʻata Tahiti, roto i te nūnaʻa Māʻohi: ʻAita e peʻapeʻa. Te mea, mea te, ʻaita e peʻapeʻa. E ʻia ʻuʻana roa anaʻe ra, ʻua ʻite anaʻe atoʻa i te peʻapeʻa ra, ʻano roa, ʻo te iha roa i te manaʻo. Nō reira, e ara mai te, ʻia mea iti tā te Atua e hōroʻa mai, haʻapaʻo anaʻe i te reira. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, ʻoia mau. ʻOia mau, e te ʻorometua herehia, nei tā te taeaʻe Sam i faʻahiti nei, ʻoia atoʻa parau e faʻahitihia ra i roto i te Taramo, Taramo 35, ʻīrava 17, nō te mea, mea rahi te mau uiraʻa i te roaraʻa o te hepetoma, tā te Pīpīria e hinaʻaro ra i te ui. E, nō te, ʻeiaha nō te huna ia tātou, ʻia nō te faʻaʻite rā ia tātou. Tē nā ʻō ra i te Taramo 35, ʻīrava 17, e te Fatu, mai te aha te maoro o tō ʻoe tiʻa mataʻitaʻi mai iāʻu. Faʻaora ʻoe i tāʻu vārua, i te pohe tā rātou i ʻōpua ra, tāʻu vārua i te nānā mau riona ʻāpī ra. ʻIte ra tātou e, ʻua uiui noa na, tē ui atoʻa ra te Taramo i terā mau uiraʻa, e aha te maoro o te ʻino e vai ra i roto i teie nei ao. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua, te tahi mau manaʻo i niʻa i teie uiraʻa. ʻOia, māuruuru maitaʻi. E au paʻi ia, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te mau ʻīrava, pēnei aʻe te uiraʻa, te uiraʻa atoʻa paha tā tātou e uiui noa nei i roto i tō tātou mau feruriraʻa, te parau nō te maororaʻa, ʻaore rā te parau nō te māuiui tā tātou e faʻaruru nei, te parau nō te mau fifi atoʻa, tā te fenua atoʻa, ʻaore rā tā te mau fenua atoʻa, tā te mau taʻata atoʻa e faʻaruru nei. Tē rave noa vau te tahi hiʻoraʻa, te tahi mau fenua tei roto rātou i te tamaʻi. Tē vai atoʻa ra hoʻi te tahi mau ʻutuāfare i roto i terā mau pae fenua ʻo tei pohe nei, maoti rā, maoti te mau tamaʻi. ʻAreʻa hoʻi e terā paʻi tā rātou, nō te mea tei roto rātou i teie tamaʻi. E uiui hoʻi ia te taʻata e paʻi, mai te peu paʻi tē vai ra te Atua, nō te aha paʻi ia teie ʻino. Tē vai ra paʻi te tahi manaʻo atoʻa tei faʻahitihia i tā tātou Manuera i terā paʻi mau taʻata ʻo tei tiʻaturi ʻore ra i te Atua. Tā tātou e piʻi nei te mau athée, ʻua riro atoʻa paʻi teie te tahi manaʻo nō te pārururaʻa i tō rātou tiʻaturi-ʻore-raʻa i te Atua, tō rātou mau manaʻo. Teie tōna huru, mai te peu paʻi tē vai ra te Atua, nō te aha paʻi ia tē vai ra teie ʻino. E nō te mea hoʻi tē vai ra te ʻino, nō rātou ʻaita e Atua. Tē tāreʻa tātou, tō rātou paʻi feruriraʻa, e tō rātou haʻamauraʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho te mau ʻohipa i tupu nei. E parau vau e te mau uiraʻa mai tāʻu i faʻahiti iho nei anaʻe nei, mea nehenehe atoʻa te mau uiraʻa e tano, nehenehe atoʻa rā te mau uiraʻa e hape. Nō te aha, nō te mea ʻua tūtonu paʻi tā tātou mau uiraʻa, tō tātou mau manaʻo i niʻa i te fifi. ʻAita paʻi tō tātou, te mau uiraʻa i ui noa aʻe i niʻa i te tumu nō teie fifi. Nehenehe te mau fifi i tupu mai i niʻa iho iāʻu, nō te mea nāʻu hoʻi i māʻiti. Nāʻu hoʻi paʻi i haʻatupu i te reira iāʻu. ʻA parau ai tātou e paʻi, tē vai ra e fifi i niʻa iho iāʻu, ʻaita rā tātou e ui ra te mau uiraʻa i niʻa iho te tumu o te mau fifi. E ʻia parau tātou te parau nō te fifi, ʻo vai tā tātou e faʻatoro nā mua roa, ʻo vai tā te taʻata e faʻatoro nā mua roa, te Atua hoʻi. ʻAita te taʻata e faʻatoro atu i Tātane, ʻaita tō te Atua e faʻatoro, ʻaita tō te taʻata faʻatoro te hape o te māʻitiraʻa tāʻu i rave, faʻatoro hoʻi te taʻata, ʻaore pari hoʻi te taʻata i te Atua. Nō te mea hoʻi, e Atua aroha tō tātou, nō te feruriraʻa taʻata, ʻaita e tano te mau mea. ʻIa uiui, e te mau manaʻo mai tā te ʻīrava i roto i te ʻApotarupo, ʻo tei taiʻo iho nei, pēnei i roto atu i te Taramo, te 11, te ʻīrava hōʻē, āfea paʻi, e aha paʻi te maororaʻa te mau ʻohipa i te tupuraʻa. Āfea ʻoe e te Atua, haere mai ai ʻoe e tātara i mātou i roto i te mau fifi. Nehenehe atoʻa teie te mau manaʻo tā tātou e nehenehe e uiui, tā tātou e nehenehe atoʻa e uiui i roto i tō tātou mau feruriraʻa. Terā rā, mai te peu ʻaita tātou e vaiiho te tahi taime, ʻaore rā te tahi mau taime nō te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, ʻaita e roaʻa ia tātou i te pāhonoraʻa. E roaʻa ia tātou i pāhono, nā roto noa rā i tō tātou mau feruriraʻa taʻata, ʻaore rā nā roto i te raveraʻa mai te tahi mau manaʻo nā te tahi mau taʻata ʻē atu, mā te ʻore e haere atu e heheu te manaʻo o te Atua. Nō te mea te manaʻo o te Atua, te hinaʻaro o te Atua, e aha tōna hinaʻaro? ʻIa ora paʻatoʻa tātou. Terā tōna hinaʻaro. Teie rā, i roto i tōna aroha, i roto i tōna parau-tiʻa, i roto i tōna maitaʻi, hōroʻa atoʻa te Atua te parau-tiʻa ia tātou, ʻaore rā te māʻitiraʻa ia tātou, i te māʻitiraʻa te maitaʻi ʻaore rā te ʻino. Te ora ʻaore rā te pohe. Teie, ʻia rave tātou i te ora, ʻia rave tātou i te pohe, e rave vau te tahi hiʻoraʻa i te poʻipoʻi, e rave vau, e māʻiti vau e rave i te pohe. E topa mai, e tupu mai te fifi i niʻa iho iāʻu. Pēpē, e pēnei, e pēpē vau. E ui vau te tahi mau uiraʻa e paʻi, e te Atua, ʻaita ʻoe e hiʻo mai ra tei roto o te fifi. Tē tāreʻa tātou. E ō atoʻa mai terā mau manaʻo taʻata ē, i te faʻahaparaʻa i te Atua, mā te ʻore te Atua i rave i tāna tuhaʻa. ʻUa hape roa i teie mau manaʻo, nō te mea e rave hoʻi te Atua tāna tuhaʻa, mai tā tātou i ʻite i roto i te ʻāʻamu nō Iopa. E rave atoʻa te Atua tāna tuhaʻa, mai tā tātou i ʻite i roto i te ʻāʻamu nō Ninive rāua ʻo Iona. E rave te Atua tāna tuhaʻa. Terā rā, e vaiiho atoʻa te Atua te tiʻamāraʻa i roto ia tātou, i te raveraʻa i te maitaʻi, ʻaore rā te ʻino. I te raveraʻa i te ora, ʻaore rā te pohe. Teie, te mau māʻitiraʻa tā tātou e rave nei. ʻO vai tā tātou e pari? Pari tātou i te Atua? Pari noa tātou ia tātou, nō te mea tātou tei rave te mea ʻino. Tātou tei rave te pohe. Teie rā, roto i te mau uiraʻa, āfea paʻi ʻoe e te Atua, āfea te mau mea e mau. Mai tā te ʻīrava haʻapāpū mai ra ia tātou i roto i te ʻApotarupo, i te pene 21, tae atu hōʻē anotau, tae atu hōʻē mahana, e mau te pohe, e mau te ʻino, e mau te mau roimata, e mau te mihi, ʻaita te mau mea e faʻahouhia. Terā rā, teie mahana tā tātou e ora nei, mea pēnei ia, ia fafana e tātou i te mau ʻohipa e tupu nei haʻati e te ia, tē vai ra te ʻoto, tē vai ra te mau fifi, tē vai ra te ʻāueueraʻa fenua. Te parau atoʻa ra te parau nā te Atua, te mau taime atoʻa ʻite ʻoutou i te mau mea, ʻeiaha ʻoutou ia mataʻu i te reira. Nō te mea, e au hoʻi te mau mea ia tupu, hou iti noa aʻe vau e hoʻi mai ai. Parau ʻāpī ʻoaʻoa, nō te mea te hoʻi vave mai nei tō tātou Fatu Iesu Mesia. Tei ia tātou ra teie te uiraʻa, te mau uiraʻa tano, hau atu ā, i te māʻimiraʻa i te mau pāhonoraʻa atoʻa, ʻeiaha roto i te dictionnaire, ʻeiaha roto i te encyclopédie, ʻia ʻimi ra te mau pāhonoraʻa i roto hoʻi i te parau nā te Atua. Nō te mea nā te Atua hoʻi e pāhono i te mau uiraʻa. Terā rā te mau manaʻo, ʻia au tā ʻoe uiraʻa, taeaʻe Philip. Māuruuru maitaʻi i tō metua here hia ʻoia mau, nā te Atua hoʻi e hōroʻa mai i te pāhonoraʻa. ʻOia, e taiʻo atu au i te tahi mau ʻīrava, te tahi mau uiraʻa, e piti nau perofeta i ui atu i te tahi mau uiraʻa, e nā rāua iho ā, ia au i te faʻaurua tā te Atua i faʻaurua ia rāua, nā rāua e hōroʻa i te pāhonoraʻa. Te perofeta mātāmua ʻo Ieremia i roto i te Ieremia i te pene 12 ʻīrava 1, teie tē pāpaʻihia, e parautiʻa tā ʻoe e Iehova. ʻIa parau noa atu vau ia ʻoe ra, e faʻatiʻa noa mai ʻoe, ʻia parau noa vau ia ʻoe i te auraʻa o tā ʻoe parau. E aha te mea i manuia ai te haereʻa o te paieti ʻore, te uiraʻa o Ieremia. Tē pārahi hau noa ra te feiā haʻavare rahi. Manuia te feiā paieti ʻore, e tē pārahi hau noa ra te feiā haʻavare. Te pāhono ra ʻo Ieremia, i roto i te pene 12, ʻīrava 5. I rohirohi na ʻoe i te hororaʻa, ʻo ʻoe te feiā horo noa atoʻa ra. E aha ʻoe i tiʻa ai, ʻia mārō atu i te mau puaʻahorofenua ra, te faʻaau ra. E nehenehe ia ʻoe e tāpapa i te puaʻahorofenua. Te hōroʻa mai ra te perofeta, te parau a te Atua, ia feruri tātou, e nehenehe tātou e tātara, e vauvau i te puaʻahorofenua. E te itoito ra ʻoe i te fenua hau na, e aha ra hoʻi ʻoe, ia tae i te hāno o Ierutarema. Terā te hōroʻa, te uiraʻa, te perofeta. Te faʻaʻite atoʻa ra te perofeta e nehenehe ʻoe e faʻaau i te mau mea e tupu ra, i te mau fifi e tupu ra, tiʻaturi i te Atua nō te mea, tei roto anaʻe i te Atua. Te tahi atoʻa perofeta, ʻo tei ui atoʻa te tahi mau uiraʻa, e te pāhono atoʻa ra ʻoia i te reira mau uiraʻa, ʻo Hapatuta. Perofeta Hapatuta i te pene 1, ʻīrava 2. Te maoro, e Iehova, ʻo tāʻu tiʻaororaʻa, e ʻaore ʻoe i faʻaroʻo mai. Te maoro o tāʻu piʻi huaraʻa atu ia ʻoe, e hāmani ʻino teie e vai nei, e ʻaita ʻoe i faʻaora. I roto i te Hapatuta i te pene 2, ʻīrava 3, te hōroʻa atoʻa ra o te perofeta i te reira pāhonoraʻa. Nō te taime i haʻapaʻohia ra taua ʻōrama nei, ia tae ra i te hopeʻa ra, e faʻaʻite pāpū mai ai, e ʻore e haʻavare. Tei roto i te ʻōrama, e ia tae te taime e au ai, pāhono mai ai te Atua. E ia maoro iti noa, e tiaʻi atu ā. E tae mau mai ā, e ʻore e haʻamaorohia. Terā ia tātou ʻorometua i faʻahiti aʻe nei ia tātou i nā ʻua nei e te vave nei o Ietu i tuʻu mai. E tiʻaturi tātou e, e tupu te reira mau parau. Terā te tahi mau haʻapāpūraʻa, te uiraʻa te Pīpīria, te hōroʻa atoʻa ra te Pīpīria te haʻaferuriraʻa, e nehenehe ānei tātou e tāpapa i te puaʻahorofenua, nō te mea, te mau fifi e tupu ra i roto i tō tātou oraraʻa, e puaʻahorofenua ana, te tahi mau taime e ʻite roa i tāpapa i te feruri e, ʻua ʻūʻana roa te mau ʻino. E hiʻo noa tātou i pau roa te mahana te mau parau ʻāpī, nānahi nei, tē haere ra te hōʻē parau ʻāpī i te fenua Farāni ʻo tē parahia te tahi tamahine ʻāpī roa, 13 noa paha matahiti, mea ʻāpī roa. E te tumu, mai te mea roa pātitihia i te tipi, terā te ʻino, e puaʻahorofenua ana teie e horo nei, ʻite roa ia tātou, āfea rā e faʻaea ai. Parau ra, e nehenehe ʻoe e mea māramarama, tiʻaturi i te Atua nō te mea, tē vai ra tōna taime. Māuruuru maitaʻi ia tātou i te faʻaroʻoraʻa mai. E ia hoʻi mai tātou i roto i terā uiraʻa, tā te Taramo, e tā te ʻApotarupo i te pene i taiʻohia aʻe nei, e tō tātou taeaʻe Anselme. E te pāhono atoʻa ra paʻi te Taramo, i roto i te Taramo 35, ʻīrava 27. E ʻumere rā, e ʻoaʻoa tei faʻatiʻa i te parau tiʻa nāʻu nei. E ʻore hoʻi rātou e faʻaea i te parau ē, ia faʻarahihia Iehova, ʻo tei māuruuru i te maitaʻi o tāna tāvini. Terā, ia tāmau rā tātou i te ʻumere, i te faʻateitei o te Atua nō te mea te fifi. Mai te peu e tāmata tātou i te tātara i te fifi, mai te mea ra ia ē, mea ʻite aʻe ia tātou i te Atua i te tātara i te fifi. Tā te Pīpīria hinaʻaro ra e faʻaʻite mai ia tātou, e ʻere ānei te taeaʻe Anselme, ia tiʻaturi noa tātou i te Atua, nō te mea, mai tā ʻoe hoʻi e parau i nā ʻua nei, e haere ʻāpipiti noa te parau o te aroha e te parau tiʻa nā te Atua, e te parau i vaiiho ia mai tātou tei pāpaʻihia, maoti te parau tiʻa a te Atua, e ʻere ānei te taeaʻe Anselme? ʻOia mau, te taeaʻe Philippe, te reira mau te arataʻiraʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra nō tātou, e hiʻo ana tātou atoʻa ia i te manaʻo o Iopa. ʻO Iopa paʻi ia, ʻoia te tahi atoʻa pātereareha i terā tau, e te Iopa i te pene 30 e te ʻīrava 26, e tūʻati nei hoʻi terā mau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai ra. Nā ʻō ra, i tiaʻi hoʻi au i te maitaʻi, e roʻohia ihora i te ʻino. I nounou hoʻi au i te māramarama, e roʻohia ihora i te pōiri. Te taʻata, roto i te hīroʻa maitaʻi, e ʻimi hoʻi ʻoia i te mea maitaʻi. E roto rā i teie ao ʻino, teie ao hara, tē tapi nei tātou i te mea maitaʻi ē. Te ʻenemi rā i te hiti mai, terā ʻenemi tahito ra, te faʻatūrori ra ʻōna, e tuʻu mai ʻōna te tahi mau rāveʻa, faʻahiʻa ra i tō tātou haereʻa. I nounou hoʻi i te māramarama, ʻua hinaʻaro te taʻata atoʻa i te māramarama. Ia mārama, e aha paʻi te ʻohipa i tupu nei, tē haʻapōirihia mai ra. E, ʻua tae roa ia te taʻata i te faito i teie mahana, mai te mea ra, te maitaʻi e te ʻino, ʻaita e taʻa faʻahouhia ra. E, te mea atoʻa rā, mea ia, ātea roa ana tātou i te Atua, ʻia ʻore tātou ʻia faʻaroʻo faʻahou te reo o te Atua, mai tā ʻoe e faʻaea te mau ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai ra, tē vai ra te uiraʻa, tē vai atoʻa ra te pāhonoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra, te tahi mau faʻaauraʻa, nō tātou ʻia hiʻo atu tātou, i roto i tō tātou haereʻa. Nō reira, e te tahi atoʻa ʻīrava tā Ietu, te tahi parau tā Ietu atoʻa e hōroʻa mai tātou, te nā ʻō ra, e mata na ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau tiʻa nāna ra, e nāna e hōʻ ʻāmui i te mau mea maitaʻi atoʻa ra. Mai te peu e ʻimi tātou te tātara, nō te aha terā fifi, nō te aha terā fifi, ʻaita roa, ʻaita te taʻata i te pāhono ra. Mau ʻū ana e, te manaʻo o te taʻata i rāpae i te Atua, mau ʻū ana e tōna manaʻo, te hōroʻa ra mai te mau tātara ra. E nō reira tō te tahi taime, e te parau ra tātou nō fifi, fifi terā, fifi terā, e te tuta, ʻua ʻite tātou e fifi. Mai te vai nei rā te vāhi, e māere roa atoʻa, ʻaore rā, ʻua hiʻo roa rā tā te taʻata i teie nei, i roto i terā mau ʻīrava, i roto i terā mau, nā ʻō ra, te feiā paieti ʻore, te manuia ra paʻi. ʻAita e fifi, ʻaita e fifi te mea, ʻoe e tapina i te Atua e ʻimi i te mea, te taupupū i te ora. ʻAita e feiā paieti ʻore, te maitaʻi noa ra. E, te mea e ʻimi i te mea, faʻaitoito ra, haʻamaitaʻi ra, e mau i roto i te Atua, te taupupū ra te oraraʻa. Nō te aha paʻi e taupupū ai? E aha tātou e haʻamoʻe ai? Te haʻamanuia atoʻa, te rohe atoʻa nei te mau, te ʻenemi, tāna faʻamanuia ra, e te rahiraʻa te taime. E aha paʻi terā ʻīrava parau, e mata na ʻoe i te ʻimi i te parau tiʻa a te Atua, e pātireia o te Atua, e parau tiʻa nāna ra. Nā te Atua e haʻamaitaʻi mai iā ʻoe. ʻAreʻa rā te tahi pae, te haʻamanuiahia ra te feiā paieti ʻore. I roto i tō rātou manuiaraʻa, i roto i terā faʻanahoraʻa rāpae i te Atua, ʻaita rātou hiʻo faʻahou i te Atua, te tiʻaturi noa ra rātou tō rātou itoito, tō rātou maitaʻi, tō rātou manuiaraʻa, nō roto ia rātou iho, nō roto i te taʻata iho. Mea, ʻoi vaivai aʻe rā te reira. Tā e hiʻo aʻe nei, maitaʻi te oraraʻa, maraʻa i te tahi faito, ʻia hiʻo ana, mea topa tāʻu ē nō. Mea, ʻareʻa rā roto i te oraraʻa, i roto i te Atua, te tahi mau taime, e haere mai te nō, mea, mau pāpū rā, e haere atu e tāpae atu hoʻi. E mau pāpū tātou, te piʻiraʻa tā te parau nā te Atua e hōroʻa mai, e mau pāpū ana e tātou faʻaoromaʻi, e nō reira atoʻa ʻĀpotarupo e parau ai, teie te faʻaoromaʻi o te feiā moʻa. Te haʻapaʻo. Te haʻapaʻo i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo o Ietu. Nō reira, te oraraʻa, roto i te faʻaroʻo, e oraraʻa, roto i te parau nā te Atua, e ʻere te oraraʻa ʻōhie noa, e hōʻē oraraʻa e manuia te mau mea atoʻa, e oraraʻa faʻaoromaʻi atoʻa ra, e ʻua ʻite maitaʻi atoʻa ra tātou, terā paʻi taʻata faʻaʻapu. Hōʻē taʻata faʻaʻapu. Faʻaoromaʻi ʻōna, tanuraʻa i tāna māʻa, e hope roa atu tāna faʻaʻapu. Te ʻoaʻoa i muri mai, tae mai e ʻahuru mai, paʻari mai i te māʻa, e nehenehe ʻōna e tāmāʻa, e nehenehe ʻōna e roaʻa tāna faufaʻa. ʻAreʻa te tahi pae, nā roto i te mau rāveʻa taʻata, mau rāveʻa tūrori ra, ʻoiʻoi te manuiaraʻa, e ʻoiʻoi atoʻa ra te hiʻaraʻa. Te reira, tā vai tā tātou e haʻapiʻi. Te hōroʻa mai nei rā te Atua iā tātou ē, faʻaoromaʻi maitaʻi. Tē vai ra te mahana e tāpae mai, e faʻaoti te Atua te parau nō teie nei ao. E mea rahi atoʻa mau ʻīrava, tē vai ra te Petero 2 pene 3 ʻīrava 9, mea, nā tātou paʻi mai ʻānō vai. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i te taeaʻe Anselme, ʻoia mau te māramarama ra tātou ʻia vaiiho tātou i te parau a te Atua, tē vai ra te mau pāhonoraʻa i roto. Nā parau hoʻi a te Atua e pāhono i terā mau uiraʻa. Tō te metua herehia, i tae ʻoe nei te taeaʻe Anselme, nā ʻua nei i terā ʻĀpotarupo i te pene 6, ʻīrava 10. E taiʻo faʻahou atu au, nō te mea, i muri mai i terā uiraʻa, tē hōroʻa atoʻa ra te ʻĀpotarupo i te pāhonoraʻa, e tātara mai ʻoe i terā manaʻo, i roto i te pāhonoraʻa, tā te Pīpīria e pāhono ra. ʻĀpotarupo i te pene 6, ʻīrava 10, ʻīrava 11. ʻĪrava 10. ʻUa piʻi atu ra tō rātou reo, e ʻua nā ʻō atu, mai te aha te huru o te maoro, e te Fatu moʻa e te parau mau, e haʻavā ai ʻoe, e tāhoʻo mai ai ʻoe i tō mātou toto i te feiā e pārahi i te ao nei. Tē pāhono ra te ʻĀpotarupo, terā te ʻīrava, ʻorometua, i roto i te ʻīrava 11. E ʻahu teatea tei hōroʻahia mai nō rātou atoʻa e ʻati noa. E i parauhia mai rātou ē, e tīaʻi noa rātou, e vāhi tīaʻi, e ʻia hope i te pohe tō rātou mau taeaʻe tāvini, i tō rātou mau taeaʻe, ʻia pau i te taparahihia ra, mai ia rātou te huru. Terā, ʻia tae te hōʻē taime, te ʻorometua herehia, haʻaputuputuhia rātou, e ʻahu rātou i te ʻahu teatea. E ʻere ānei te reira tā tātou e hinaʻaro i te tīaʻi, i te pārahi noa i roto i terā uiraʻa te fifi, nō te mea te fifi, nō te hara, nō te hara te tumu te fifi i ō ai i roto i tō tātou oraraʻa. ʻĀreʻa te ʻahu teatea, tē tīaʻi mai ra ia tātou, te ʻorometua herehia, māuruuru i tō ʻoe mau manaʻo. Amen, māuruuru, haʻamāuruuru i te Atua nō te mau ʻīrava, mai tā tātou i parau aʻenei tō mua ra. E pāhono te Atua te mau uiraʻa atoʻa tā tātou e uiui nei. Hautua, hōroʻa atoʻa te Atua te mau rāveʻa nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia nā roto nā te mau fifi, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia ʻite atoʻa mea nāhea tātou e haere mai i rāpae au, nā roto ia te tātarahaparaʻa, nā roto i te fāriʻiraʻa i tā tātou mau hara, nā roto atoʻa i te fāriʻiraʻa ia Ietu i roto ia tātou. I roto i te mau ʻīrava tāʻu i taiʻo nei, tē vai ra te tahi, e parau au te tahi taʻo, tā tātou e nehenehe e taiʻo mai, mai te peu e tūtonu mai i tō tātou mau manaʻo. Terā paʻi taʻo, e tīaʻi noa rātou, e vāhi tīaʻi. Amen. Tē taʻa ra ia tātou. Noa atu ā, roʻohia mai tātou i te mau hāmani-ʻino-raʻa, nō te mea, teie mau taʻata tei hua ra i te Atua, mau taʻata teie tei hāmani-ʻino-hia nō te iʻoa o Ietu. Hāmani-ʻino-hia rātou, taparahihia rātou, haʻapohehia rātou, e tē parau ra te Atua, tīaʻi noa ia, tīaʻi noa ia. Tae atu e mahana, ʻia hoʻi noa mai au, faʻaʻahu vau ia ʻoutou i te ʻahu teatea, hautua, hōroʻa au te terōno i niʻa ia ʻoutou nō te mea, ʻua tiʻa ia ʻoutou ʻia vai i roto i te pātireia. Tā te Atua atoʻa ia e fafau mai, te Atua, tātou. Tae atu e mahana, e mau teie mau mea. Terā rā, tīaʻi, ʻa mau pāpū, mau pāpū i te roto i, ʻa mau pāpū tā ʻoe hororaʻa, ʻa mau pāpū tā ʻoe ʻaroraʻa. Noa atu ā tē vai ra te mau fifi. Hautua, i roto, mai tā tātou i taiʻo, i tuatāpapa aʻenei, ʻa piti hepetoma i muri, tātou i parau nō te riri o te Atua, te riri parau-tiʻa o te Atua, tē haʻapāpū maitaʻi ra tā tātou manuera ē, te riri o te Atua, tei niʻa i te fifi. Te fifi, ʻaore rā tei niʻa i te hara, tā te taʻata hara e rave nei. Parau paʻi ia tātou terā ʻino, terā ʻino, terā fifi, terā tā te Atua e riri nei. E terā atoʻa tā te Atua e parau mai ra ia ʻoe, ia ʻoe e tāpeʻa, ia ʻoe e rave i roto ia ʻoe, nō te mea, nā teie mea e haʻapohe ia ʻoe, nā teie mea e haʻamau ia ʻoe. Terā rā, ʻia mau, ʻia tāpeʻa maitaʻi tātou, ʻia mau pāpū tātou i teie mau mahana, teie mahana, e tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu Ietu Metia, e riro ia tātou mai teie mau ʻaito o te faʻaroʻo o tei pohe nō tō Ietu ra iʻoa. Nō te mea tē nā ʻō atoʻa ra tā tātou manuera, ʻeiaha atoʻa tātou e faʻaiti noa aʻe te parau nō te hara, te parau nō te hara. Terā paʻi tōna auraʻa ē, ʻua rave tātou te hara, ʻātīrā, mea, e parau paʻi tātou mea normal te reira. E te reira te mea normal i mua i te aro o te Atua, nō te mea te hara, te utuʻa o te hara e pohe. E tō te Atua hinaʻaro ia tātou, ʻia roaʻa ia tātou te ora mure ʻore. Teie nei, ʻia roaʻa ia tātou te ora, faʻaruʻe tātou i te hara, faʻaruʻe i te ʻino. Terā rā mau fifi, tā tātou paʻi, ʻaita paʻi e nehenehe, e parau tātou e contrôle, ʻaita paʻi tā tātou e nehenehe e tāpeʻapeʻa i te mau mea, parau ʻo pēnei ā, ʻāueueraʻa fenua, ʻaore rā mau mataʻi rorofaʻi, tā tātou e nehenehe e tāpeʻapeʻa i te mau mea. Topa mai atu ia tātou, tē nā ʻō ra te ʻīrava, tīaʻi ia, tīaʻi ia. Nō te mea tae atu e mahana, e hoʻi mai au, e ʻore te mau mea. ʻAita e ʻāueueraʻa fenua, ʻaita e mihi faʻahou, ʻaita e ʻoto faʻahou, e mau te mau mea. Terā rā, ʻia taiʻo noa mai paʻi tātou, tē vai atoʻa ra teie uiraʻa atoʻa tā Ietu i ui atoʻa, ā? Te taime ʻa pohe ai i te tātauro, Eri, Eri, rama tapatatani. Nō te aha paʻi ʻoe e faʻaruʻe mai ʻoe iāʻu. E ʻia tuatāpapa maitaʻi anaʻe tātou, e ʻere nō te mea ʻua faʻaātea te Atua ia Ietu. Nō te mea hoʻi tāʻu mau hara tāna i amo, nā te reira e faʻaātea ia i te Atua. Terā rā ia tātou, tā tātou mau hara e rave nei, ʻaore rā te mau fifi tā tātou e faʻaruru nei, e nā tātou hoʻi e tītau i te mau fifi ʻia ō mai roto i tō tātou mau oraraʻa, e parau paʻi ia tātou ē, tē parau ra te Atua ē, terā mau hara tā ʻoe e rave ra, terā mau fifi tē topa ra atu iā ʻoe nō te mea ʻaita rā hape tā ʻoe i tano, tā ʻoe i rave, tātara atu te reira, nō te mea tē hinaʻaro nei au e haere roto i tō ʻoe ʻāʻau. Tē hinaʻaro nei au e pārahi roto i tō ʻoe oraraʻa, nō te mea tāʻu hinaʻaro nō ʻoe, ʻia ora ʻoe i te ora mure ʻore. Teie nei, tē vai ra te parau nō te fifi tā tātou e ʻāparau nei, tē vai ra te parau nō te hara, e tā te ʻīrava, tā te Manuera atoʻa e haʻapāpū mai ra ia tātou. I niʻa i te tātauro, ʻua mau te tumu nō te hara. ʻUa oti tōna parau. ʻO vai te tumu nō te hara, ʻo vai te tumu nō te fifi, ʻo Tātane. ʻUa upoʻotiʻa ʻē na ʻo Ietu. Nō te reira, hau atu ā, taiʻo tātou i te mau ʻīrava ʻo tē haʻapāpū mai ra ia tātou, tē vai ra te tahi ʻohipa tā tātou e tīaʻi nei, e mea au maitaʻi, mea ʻoaʻoa maitaʻi e te Atua, e mau te mau mea, tē vai atoʻa ra te haʻapāpūraʻa e ʻua mau ʻē na ʻo Tātani te taime pohe o Ietu i niʻa i te rāʻau tārava. Parau paʻi tātou, te taime roa e tātou iā Ietu i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻua upoʻotiʻa ʻē na tātou. Terā, ʻa horo maite, tāpeʻa maite, e tae roa atu i tōpeʻa. Tenā ʻo rā te ʻīrava, tīaʻi noa, tīaʻi noa ia. Tē vai ra te tahi mau mahana i mua ia tātou, e roaʻa ia tātou i te pātireia. Terā te tahi mau manaʻo, ā? Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Herehia, ʻoia mau. Tīaʻi ia. Tīaʻi ia, tīaʻi maite, maite māuruuru. ʻOia, parau mau roa. Te taeaʻe Sam, e nehenehe ānei tātou e ʻite i te mau mea tā te Atua i ʻite aʻe nei? ʻAita, e parau tātou ʻaita. E ʻere ānei, ʻua ʻite ʻo Ietu e aha te mea tāna e ui ra i tōna metua. Nō te mea ʻua ʻite ʻōna i te huru tōna metua i te ao ra. E aha ʻoe e faʻaruʻe mai ai. E aha te tahi mau manaʻo, tē piri atu ra tātou i te, Te manaʻo poto noa, e te Philip, ʻaore atoʻa, tē ʻimi nei tātou te rāveʻa nō te tātararaʻa i te hara. Te manaʻo poto noa, mai roto i te pīpīria i tae ra mai, ʻaita tā te taʻata e rāveʻa nō te tātararaʻa te fifi o teie nei ao. Te fifi tā tātou e faʻatupu ra, roto i te ʻūtaʻa faʻaʻite, nā roto noa i te rāveʻa taʻata, ʻaita. E, ia au tā te ʻorometua Herehia i hōroʻa mai, tā te pīpīria i faʻanaho mai, i pūpū mai, e faʻaʻuru mai ia tātou ʻia fāriʻi, maori rā te pohe o Ietu i te tātauro, e ʻaita atu. E, ʻia ʻite anaʻe paʻi mai tā te ʻorometua Herehia parau ra, te pure paʻi a Ietu i niʻa i te tātauro. E tāʻu metua, e tāʻu metua. E aha ʻoe e faʻaruʻe mai iāʻu? E ʻere te hoʻi e piʻi ra e, e tāʻu metua e. E nehenehe paʻi roto i te huru tāparu ra. Tāʻu metua, e tāʻu metua. E aha ʻoe e faʻaruʻe mai iāʻu? Mai te peu paʻi, ʻua ʻite Ietu i te reira faito, te reira fifi. Hepohepo, roto i te taime ʻoia i niʻa i te tātauro. Tā tātou atoʻa e fifi. E aha atoʻa paʻi tā tātou nei. Teie, nā vai haere tātara i te rāveʻa o Ietu tōna fifi i te tātauro? Nā te taʻata, ʻaita hōʻē taʻata i tātara noa i te fifi. Tā te taʻata roa, e pākiti roa atu, haʻamau roa atu, e ʻimi roa te rāveʻa, haʻapohe roa atu. Nō reira, tāʻu hiʻoraʻa, roto i tā tātou rāveʻa, tā tātou nūmera ra, noa atu te mau mātini roro uira, ordinateur, nō te nūmera ra, e aha te rāveʻa e matara ai te fifi. ʻOhipa ia tātou teie nei ao e rave ra, mau pāpū ritini, ā, e parau, tē porohia nei te parau nō te hau. ʻIa faʻatupu, faʻanaho terā faʻanahoraʻa, faʻanaho terā faʻanahoraʻa, terā, Green Sabbath, e aha atu, e riro maitaʻi i te paraneta. E hahi e ana te reira, mea faufaʻa ʻore nei. Te rāveʻa hōʻē roa tā tātou e fāriʻi, tā te pīpīria e hōroʻa mai, ʻo Ietu Metia, e ʻaita atu. Ietu Metia e pohe nei i te tātauro, e ʻo tō haere roto i te menemā. Mai te mana ra o te Atua, nō te faʻaoraraʻa i te parau teie nei ao, i roto i tōna fifi, maori rā ʻua ʻitehia te hanahana o te Atua, tiʻaraʻa mai Ietu mai roto mai te menemā. E tē parau ra Ietu, ʻo au te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Te faʻaroʻo iāʻu ra e ora ia. Te rāveʻa ia tā pīpīria e hōroʻa mai. Teie mahana, mau hoa here, tē tāmino noa nei ā tātou i roto i te mau fifi atoʻa. E hōroʻahia mai te ʻĒtārētia, e arataʻiraʻa ia tātou. Tē tāmino noa nei, tē taupupū atoʻa nei i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Mai te mea ra, nō te taʻata tātaʻitahi e parau. E hinaʻaro te taʻata tātaʻitahi i teie ora, ʻia matara ʻōna i te mau fifi, haʻamau te ʻaturi ra i roto ia Ietu, e ʻo Ietu anaʻe. ʻAita e rāveʻa atu. E nehenehe tātou i tuatāpapa. E, te tahi manaʻo tō te Philip. Peneiaʻe ʻua ʻite tāʻu feiā ʻāpī nā mai. Ā, terā paʻi intelligence artificielle. Manaʻo, nehenehe tātou e programme, e tuʻu paʻi nūmera ra i roto i te intelligence artificielle. Nō te tātara mai, e aha te rāveʻa, nō te tātara i te hara o teie nei ao. ʻAita atoʻa tāna rāveʻa. Te rāveʻa hōʻē roa, tā te Pīpīria e hōroʻa mai, ʻo Ietu Metia e pohe nei i te tātauro, ʻua tiʻa mai ʻoia, te mana o te Atua, nō te faʻaoraraʻa i tō teie nei ao. Te feiā i faʻaroʻo, e tē haʻapaʻo i tāna parau, ia au i te ʻīrava a Apotarupo, e, teie te faʻaoromaʻi o te feiā moʻa, te tāpeʻa i te ture, te haʻapaʻo i te ture a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu. ʻAita atu. Nō reira, tōʻu ia manaʻo, e te taeaʻe Philip, e faʻaoti ra i niʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati nei. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻorometua, e te tahi mau manaʻo hopeʻa, faʻaoti roa atu ai tātou. E nā ʻoe e faʻaoti mai te pure. ʻOia, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Philip, māuruuru atu te taeaʻe Sam, nō te mau manaʻo. Te tahi noa manaʻo nō te pūʻohuraʻa i tā tātou paraparauraʻa nō teie mahana. Te tahi ia parau e haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea te paʻi te Atua e vaiiho noa ia tātou i roto i te ao, ʻaita rā. ʻAita, vaiiho mai te Atua, ʻua fānauhia mai tātou, ʻua pāhari mai tātou, tautua, tē nā ʻō ra Ietu e, e vaiiho ia ʻoutou, te mau mahana atoʻa. Noa atu tei roto ʻoe te fifi, noa atu tei roto ʻoe te māuiui, noa atu tei roto ʻoe te mau taime maitaʻi, mau mahana maitaʻi. Mai tā Iopa, tē vai ra te taiʻo nei tātou i te ʻāʻamu nō Iopa, tē vai ra te tahi mau mahana maitaʻi, tē vai atoʻa ra te tahi mau mahana tei roto ʻo Iopa te fifi. E tē nā ʻō ra te mau parau fafau ia tātou ē, tē pihaʻi iho ia ʻoe i te mau mahana atoʻa, e tae roa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Parau fafau teie ia tātou e tāpeʻa i te parau fafau, nō te mea, te ʻohipa e tupu nei haʻati e teie nei ao, mai tā te taeaʻe Sam faʻahiti ia tātou. E tā te reira e haere noa atu i te marū, e haere noa atu ra i te reira i te ʻūʻana noa, nō te mea ʻua fātata ʻo Ietu. Nā, teie te tahi mau manaʻo, fārerei ai ia tātou ananahi nō te ʻahu atu ā, nō te mau parau. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua herehia, te mau manaʻo hopeʻa, terā. ʻUa faʻatae atu ia te poroʻi, fārerei tātou ananahi, te hora 11, mātau roa tātou i tā tātou faʻanahoraʻa. ʻOia mau, ʻua ui atoʻa ʻo Iopa. E, ʻua parau noa mau i te parau tāʻu i ʻore i ʻite. Māuruuru maitaʻi e te tuahine Georgine, i tō ʻoe hōroʻaraʻa mai tā ʻoe mau poroʻi. Māuruuru, tē haʻamāuruuru atu nei mātou i te mau manaʻo atoʻa tā ʻoe i pāpaʻi mai. Tē faʻaoti ra tātou, mā te ʻore e haʻamoʻe, fārerei faʻahou tātou ananahi, pure tātou i te Atua. Māuruuru maitaʻi e tō mātou Metua here i te ao ra, nō teie haʻapiʻiraʻa, tā ʻoe hōroʻa faʻahou mai i tā ʻoe mau tamariʻi. ʻOia mau, e ui noa hoʻi mātou i roto i tō mātou ʻere i tō mātou faufaʻa ʻore. Nō te mea, ʻaita mātou i ʻite, tā ʻoe i ʻite e, i ʻite ātea. E ora ia mātou ia tūtonu, i niʻa hoʻi i te parau tā ʻoe i vaiiho mai, ei arataʻi, ei arataʻiraʻa ia mātou. Ei nehenehe, ia riro, ei mōrī faʻaʻite ia mātou ē, nā ʻō mātou i te haere, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu Metia. Amen. Teie, te mōrī e ai ia mātou, ia tuatāpapa, ia ʻite, ia tāparu, ia ʻimi i te mau mahana atoʻa, te mau taime atoʻa o tō mātou oraraʻa. Fāriʻi mai tā mātou pure, ʻua ʻite ʻoe te ʻere, ʻua ʻite ʻoe te mea e toe ra i roto ia mātou, nā ʻoe te reira e faʻaʻī mai, tauturu mai i te ʻorometua herehia, i roto i tāna tāviniraʻa, tae noa atu i te taeaʻe Sam, i roto i tāna tāviniraʻa, ia iho nei, e te taeaʻe Mauna, e te feiā atoʻa e haʻa nei i roto i teie pū, e hau atu, haʻamaitaʻi i te mau feiā atoʻa o tē faʻaroʻo mai tā ʻoe parau, o tē hiʻo mai i tā ʻoe parau, i roto i te toeʻa o te mahana, ia maitaʻi roa mātou e tae noa atu i te mahana nō ananahi, tē tāparu atu nei mātou i te pure i roto i te iʻoa here o tō mātou Faʻaora ʻo Ietu e vave nei i te hoʻi mai. Amen. Amen.